Edisi makang-makang di kobong kali ini, torang makang ayam bakar deng ayam isi di bulu. Oh mama, bapa sombayang, tolong, ini ayam paling sadap selama ta pe hidop di dunia ini. Ini paling jemba, paling jago, paling balalahoi. Pokoknya seng ada lawang ini, bapa sombayang, tolong. Kong torang tamba le deng daging lapis sana dia. Oh, langsung jo torang makang di kobong. Skarang so masa torang pe ayam isi di bulu. Ayam bakar? Ayam bakar dengan daging lapis. Oke. Kalau ayam baru tangka? Ayam baru ada tangka. Oke. Napa ni ayam di blakang pe banya ini, eh? Torang baru ada tangka. Langsung bakar. Alright, langsung jo tong rasa. Let's go. Pertama, kalo ka blakang ayam, daging lapis dulu dong. Yoi. Dabu-dabu so ukuran tipis, karena paling Dabu-dabu so ukuran tipis, karena memang torang pe kru kuat-kuat makang to. Memang kru. Torang pe kru kuat-kuat makang, jadi memang agak ternyata kurang ni dabu-dabu. Let's go. Dia pe daging kelihatan kayak agak alot, tapi ternyata pas maso di mulu, lombo sekali. Oh, oke, daging lapis sudah. Sekarang ayam isi di bulu. Ayam bulu. Ayam isi di bulu. Coba bunyi deng ayam. Aduh. Wah, aduh, ini lombo ini. Bajingan lah ini. Eh, lombo sekali pe daging, Pak. Kong dia juicy sekali ya? Yoi. Lain ini, coba ayam langsung isi di bulu. Ah, nak mo pake nasi ini. Coba, langsung ya? Yoi. Langsung. Tuh, asli ini. Nah. Ini asli ini. Juara dunia. Asli ini. Sedap sekali, Pak. Lembut. Depe flavor itu kaya. Ngoni lia ya, ada? Kayak depe daging dan depe tulang ya langsung tercampur. Asli. Nah. Karena memang torang pe chef le. Oh iya. Asli. Dari mana kau itu, chef? Dari Taiwan. Aduh, wah, sadap skali sih. Ayam isi di bulu. Depe juara dunia ini, oh. Daging lapis sadap. Ayam, no? Nah, ayam bulu. Mau masak ulang. Eh, ayam isi di bulu. Terbaik, ya? Jago. Padahal kamu depe ini ya, depe rampa-rampa cuma sembarang potong. Kong mau coba langsung? Ayam bakar, coba orang ini. Ini nak perlu pake ini. Ini lombo sekali depe daging. Ini nak perlu pake dabu-dabu. So oke ini. So oke ini. Coba, mo rasa ya, ayam bakar ya. Let's go. Hah? Ini jago lagi kok. Wah, asli. Lombo sekali pe ayam, eh. Ini bukan angus, kecap. Iyo, kecap itu. Iyo, kalo yang bilang angus, kecap dong itu. Nah, tapi kira depe primadona di sini depe daging lapis. Iya no, kita berharap besar di daging lapis. Ternyata ayam, no. Ternyata ayam ini sadap sekali. Apakah pengaruh itu ayam tong baru tangka, ya? Iya, pengaruh. Karena tu ayam itu kan ayam manyabung. Ta urus. Ayam. Coba buka. Ini tanpa dabu-dabu enak sekali, man. Wih, lombo skali pe ayam, sungguh. Kita mo bilang beli, torang bikin sandiri, ini beli di mana? Ya toh? Nggak bisa rekom. Nggak bisa rekomendasi. Ada. Cuma torang lagi di mana ini? Yang tanya, kobong mana, Po? Torang sekarang ada di kobong apa ko tu, Om? Sario Kali. Di kobong Sario Kali. Depe tampa ini bukan for wisata, eh. Ini keluarga. Ini keluarga punya. Jadi, jangan datang. Mohon maaf. Mohon maaf. Di sebelah ada koala, ada mujair-mujair, lengkap. Cuma mohon maaf, bukan untuk umum. Bukan untuk umum. Ini cuma for influencer-influencer terpilih. So ta tulis di muka situ, selain Opo dilarang masuk. Ada pe ayam bakar sadap dong. Iya, terbaik. Kita sih juicy. Kita di ayam no yang juara kali ini no. Pertama, kita lia daging lapis yang lebih sadap. Ternyata depe ayam isi di bulu. Yang ayam bakar. Yang ayam bakar. Ngoni lia, depe daging ini pas kita pela, eh, oh, oh, oh. Langsung ta pela. Tuh, kok. Nah. Cuma ayam bakar nak pernah salah, no. Iya. Cuma ini ayam bakar torang pe chef laeng. Yoi, dari mana? Dari Taiwan. Oke. Iya. Depe rating, kalo video sebelumnya kan 1000 toh? Yoi. Ini 1200. Yoi, ada lebih 200. Lebe 200. Sadap skali depe ayam isi di bulu dengan ayam bakar. Ayam bakar. Torang so mo se abis ini samua dengan torang pe kru-kru, kerusakan, ya. Sampe baku dapa ulang di video sebelumnya. Eh, video sebelumnya. Di video selanjutnya, torang so mo se rata dulu ini deng torang pe kerusakan, ya. Let's kan? Go. Let's go. Kita yakin ini enak. Iyo, sadap sekali. Men, torang pe chef dari Taiwan ini memang Yoi. Jemba. Memang dia bagi lagi. Oke. Oke.